Imanallata kanajunkichi, mashikuna? Alillachu kankichi? Alilla, mashi. Alipacha, mashi Nelly. Kushikuni. Mashi, se le escucha como que si estuviera en el cementerio. No sé por qué se le escucha tan bajito, o será mi teléfono. Así. A ver, mashikuna. Su teléfono creo que es, mashi, porque se escucha alto, claro, fuerte. Uh, ya se me dañó entonces esta vaina. Usted creo que está en el cementerio. Aya pambapi kashkanki, mashiku. Shamupay kayman. A ver, mashikuna, confirmen. ¿Están escuchando bien? Ari, mashi. Ari, mashi. Ya. Ari, ari. Mashi Gabriela Chávez, allichu uyaripan? Ari, mashi María, alli tuta. Alli tuta, mashi Gabriela. Ya, shinaka, allimi kapanka. A ver, kunanka compartisha, nachu, shuk uchilla kuyurik shuyukunata. Kuyurik shuyu video kan, nachu? A ver, chayta uyapankichi. Allichu uyarin, manachu alli uyarin, imashi? Churani, uyapaychi, mashikuna, uyarinchu? Venirme a decir que los del Carchi huelen a vaca. Hijue púchica, oler a vaca, eso es oler a plata. Uyarijunchu, alli? Ari, mashi. Ya. Shinaka. Yupaychani. Shinaka. Ashaguta rimarishunchik, nachu, imatak ruranajukta, sí, verboskunawan rimarigrinchik, mashikuna. Ari, chaypaka kay shuyukunata churani, kikinkuna rikushpa ninkichi imatatak rurajun. Ari, verboskunawan rimarishunchik. Kikinkunapa kamupi verboskunata maskapaychi, nachu. Kikinkuna kamupi verbosta charinkichimi. Ari? Shinaka, rikupaychi. Uchilla, uchilla shuyugukunami kan, nachu. Imatatak ruranajun? ¿Qué están haciendo? Ari, rikupaychi. Imatak ruranajun? Mashikuna, imatak ruranajun? Tukuylla rimapaychilla. Mashi Tania Lisbeth, imatak rurajun? ¿Qué está haciendo? Vamos a dialogar con verbos, ¿no? Kutin rikupaychi, kutin rikupaychi. Llushtijun. Imatatak llushtijun? Papashna rikurin, mashi María. Ari, papata llushtinajun. Sí, está raspando. Ari, papata llushtinajun, nachu? Papata llushtinajun. Rikupaychi. Minkaypi papata llushtinajun, rikuychi, kari warmi, hombres y mujeres. Karikuna muluta mayllanajun. A ver, hermana, yo mi perro no me lo traje, pero yo cada 15, yo cada vez que hago compras, yo le llevo atunes, yo le llevo, bueno, croquetas no le llevo, le llevo galletitas para ellos. Ayer que fui, le llevé unas patitas de pollo que tenía, le hice cortar el pelo la semana pasada, le compro las pastillas. Yo mi perro lo he dejado, pero mi perro no está muriéndose, bueno, sí está muriéndose de hambre porque sí le pega, no lo deja comer, pero yo le llevo todas las cosas. Ya si ellos ya no le dan de comer, es porque no quieren. Por favor, apaguen el micrófono. Ese es el problema. Tú sabes que los perros están acostumbrados, que en el horrendo patio que tienen. Ya, pero ¿y si me lo traigo acá? El Thor, el Zeus también es problemático. Me lo mata. Me da miedo es que me lo mate, por eso es que no me lo traigo. Por favor, si no están participando, apaguen los micrófonos, por favor. Ya es tantas veces se insiste, ¿no? Tengamos mayor cuidado, mayor responsabilidad en eso. Sí interrumpe el proceso del trabajo. Estoy buscando dónde puedo yo silenciarles, pero no lo encuentro. ¿Por qué no aparece el silenciador? Pero bueno, continuemos, mashikuna. Ya. Uyapaychi, nachu? Uyapaychi. ¿Qué estás haciendo, mijito? Comiendo tostaditos. Comiendo tostaditos estarás, mijo. Ahí se hace. Imatak rurajun, mashikuna? Wawaka, imatak rurajun? Wawata mikuni. Wawata mikuni sería como al niño. Wawaka mi-, Wawata. Wawaka miku-, Wawata. Mikujun. Wawata mikujun. Ari, mashi, sumak. Kamlla. Ari, kamllata mikujun. Kamllata. Wawaka kamllata mikujun. Vaya, Dominic Duque. ¿Nachu? Wawaka kamllata mikukun. Sumak, mashi. Katishun. Duque, Dominic. Que me toca aceptar mi destino de muerte. Ay, ya, viejito, riquísimo estará. Bien riquísimo. ¿Imata rikunkichi, mashikuna? ¿Imata rikunkichi? Kutin rikuchisha. ¿Imatak rikunkichi? Mashikuna, ¿imatak rikunkichi? Tushuna. Tushuna, ari, tushukun, ¿nachu? Wawaka tushukun. Wawaka tushukun. ¿Nachu? Estamos haciendo expresiones, frasecitas cortas con verbos. Ari, wawaka tushukun. El niño está bailando. Ari, wawaka tushukun. Sumak, mashi. Katishun. ¿Imata rikunkichi? ¿Imata rikunkichi? A ver, mashikuna, mashikuna, ¿kaypichu kankichi? Mashi Kasumi. Kan, kan, ya, ¿no? Tantata yanukun. Tantata, a ver, está horneando. Digamos, tantata kusakun. Tantata kusakun. Tantata kusakun. Ari. Yanukun sería en olla, ¿no? En este caso está asando. Shinaka tantata kusakun. Ari, mashikuna. Ari. Paykunaka, ellos, paykunaka tantata kusakun. ¿Ari? Katishun. ¿Imatak rikunkichi, mashikuna? Oveja. Mana ovejaschu, mashikuna. Wiwakuna purina. Sumak, mashikuna. Wiwakuna purinakun. Ari, los animales caminan. Ahora definamos. ¿Ima wiwatak kan? ¿Kuchichu? ¿Kuchichu kan? ¿Kuchi? Mana. Mana. ¿Allkuchu kan? Mana. Mana. Shinaka, ¿misichu kan? Mana. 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 Shinaka, rikupaychi, rikupaychi. ¿Imatak kan? Alli rikupaychi. Alli pacha rikupaychi. Creo que sí. Runa llama. Runa llama. Ari, mashikuna. Ari, runa llama o alpaca. Riksinami, ¿nachu? Chantasu. Chantasu. Ari, chantasu. ¿Llama no es oveja? Mashikuna, el micrófono que está interrumpiendo, ¿de quién es? Por favor, les pido, ¿no? Mashiku, ¿llama no es oveja? Llama, oveja, ari. Chantasu. Pero si decimos runa llama, a ver, podemos decir chantasu, podemos decir runa llama, ¿sí? Desde la misma raíz también se dice llamingo, pero llamingo más en castellano están diciendo, ¿no? Ya está castellanizado. O también podemos decir alpaca. Hasta puede ser vicuña. No sabemos con exactitud, pero es de esa familia, ¿no? No es chivo, no es oveja, es del runa llama. Y, a ver, ¿qué será exactamente? Parece ser, runa llama parece ser, antes que alpaca. ¿Ari? Ari, yupaychani. Ari, chantasu ni ushanchimi. O sea, son muy similares ese grupo de camélidos, ¿no? Katishun, mashikuna. ¿Imatak rikurkankichi? Tushuna. Tushunakun. Ari, tushuna. Verbo tushuna. Ari, paykuna ishkaymi, ¿nachu? Kariwan, warmiwan. Tushunakun. Ari, tushunakun. Están bailando. 1 dólar. Tushunakun. Katishun, mashikuna. ¿Contestas? Sí. Ay, ya me quiero. Normal. Esta cascada viene desde el volcán El Reventador. ¿Imatak rikurkankichi? Cascada. Pakcha. Pakcha. Ari, pakcha. Pido cascada, pakcha. Ari, cascada, pakcha. Ari, pakchami, nachu? Kayka Reventador urkumanta shamujun. Ari, Reventador urkumantami shamun kay pakchaka. Hatun pakchami kan, nachu? Reventador. No me acerco más para no mojarme. Hermosa creación de Dios. Imata rikunkichi? Allkuta. Allkuka piwantak kajun? Piwan? Allkuka piwan? Allkuta, kulta. Kultawan, nachu? Allkuka kultawan. Kultawan. Kan, ari. El perro está con el pato. Allkuka kultawan kajun. Allkuka imatak rurajurka? Rikushunchi. Allkuka imatak rurajurka? ¿Qué estaba haciendo el perrito? Rikushun, rikushun. Rikupan. Correteándole al pato. Llevándole en la boca estaba. Kichwapi, kichwapi. Shimipi. Shimipi apajun. Ari, mashikuna, sumak. Shimipi apajun. Verbo apana, llevar. Shimipi apajun. Ari? Yakuta upyajun. Kultawan kallpajun. Kultawan kallpajun. Ay, rikupaychi, rikupaychi. Wawaka imatak rurajun? Unu. Pollo. Atallpa. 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 Ari, wawan pukllajun. Atallpawan pukllajun, ari, ari, pukllajunmi. Antawapi apashpa pukllajun. Shinapash, wawaka imatak shinajun, shina rurajun? Mua, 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 shina. Muchana. Muchajun, wiwata muchajun, nachu? Wawaka wiwata muchajun. Rikupaychi. Permiso. Rikupay, riki. Atallpatapash muchajun. ¿Sí? El volcán El Reventador. No me acerco más para no mojarme. Hermosa creación de Dios. Ay, ay, kutinpi grabarka. Rikupankichi, wawagu riki. Kunuta mucharka. Ari. Kunuta mucharka. Atallpata mucharka, nachu? Ya, kunanka rikupaychi, kayta rikuychi. Imata kan? Imata kan? Shuk mashi hampatushnalla rikurijun. Ari, nachu? Hampatu mashi. Un señor sapo. Ari, hampatu mashimi kan. Ari, hampatuka pawajun, pawajun, nachu? Pawana. Pawana. Saltante. Pawana, saltar. Pawajun. Pawana. Hampatu, hampatuka pawajun. Rikuy. Hampatu pawajun. Kaypika, imatak rurajun? Takina. Nipaychi, nipaychi. Warmika imatak rurajun? Takijun, nachu? Takijun. Ahí. Takina sería cantar, pero conjuguémosle ese verbo que está haciendo, en este caso está cantando. ¿Cantando o tocando? A ver, buena, buena. Takina es tocar. Tocando, takina. Takikun, ari. A la vez está cantando y bailando. Bueno, nosotros en el hablado no diferenciamos mucho lo que está cantando y lo que está tocando, pero en este caso está tocando exactamente. Takikun, takikun. Si estará cantando nomás, dijéramos kawakun. Escuchen entonces los verbos, mashikuna. Tenemos el verbo en infinitivo. Mashi, ajá. Perdón, ¿y takarina qué es? Tocar. Tocar, palpar. Ya. Takarina. No de música. Mana, cualquier cosa puede tocar. O sea, usted sabe si... Ari. Sí, solo está tocando, ¿no? Palpando. Ñukaka rutunata takarikuni. Takarikuni. Ari. Shinaka, mashikuna. Cargador. Conjuguémosle al verbo, ¿no? Y como estamos hablando en tercera persona, porque son él, ella, ellos, estamos hablando en tercera persona. Cargador, papito. Ay, yo no puedo, no alcanzo a coger. Molesta esta señora, ya está. Micrófonos, por favor. Por favor, mashikuna, micrófonos. A ver, ¿dónde está? Dame. Ayúdenme, mashikuna, a ubicar el micrófono. ¿Dónde yo puedo silenciar micrófono? Cambiar, dejar al audio. No, no tengo, qué raro. No tengo en mi posibilidad. Allí en la pestaña más, ahí hay ese mutear el micrófono. A ver, o de pronto puede, a ver si alguien de los compañeros también le puede ayudar. Porque aquí dice detener grabación, eso no quiero. De ahí en el más encuentro pausar, detener grabación, salas para grupos pequeños, deshabilitar la anotación para otros, ocultar nombres y compartir sonidos de equipo y optimizar para compartir video. ¿No hay más? Debería estar. Bueno. Ya, si es que alguien me puede ayudar cuando hay interrupción, me dan la mano, por favor. Katipashun. A ver, kutin rikushun, nachu? Shinaka, conjugación, mashikuna. El verbo en infinitivo ya sabemos. Pero de eso subamos un poquito más. Conjuguémosle. Estamos hablando en tercera persona y como está en acción inmediato, vamos a aplicar el morfema gu para decir takikun. En este caso, takikun. Pongamos otro verbo, por ejemplo, si quiero decir está caminando. Purikun. En vez de decir purina, digo purikun. ¿Sí? Quito la na, añado el morfema gu y estoy terminando en n. Purikun. Ari? Purikun. Entonces, vamos avanzando esa conjugación, ¿no? Purikun. En este caso, takikun. Warmika takikun. Warmika takikun. Katishun. Pamparomás, Áncash, 2 de diciembre de 2024. Imata ruranakun? Aysanakun. Aysana, aysana, jalar. Aysanakun. Ari, aysanakun. Ari, minkaypi aysanakun. Minka, minkaykuna. Ari, minkaykunami kan. Minkaypi llamkanakun. Minkaypi llamkanakun. Están trabajando en minga. Ari, imatak apanakun? Imatak aysanakun? Kiruta. Kiruta. Kiru. Árbol. Kiru. O puedo decir palo. Kaspi. Kaspi. Ari, kiruta apanakun. Ari, katishunchik. Rikupaychik, minkaypi shina apanakun. Imata rikunkichik? Imatak rikurkankichik? Kallpakun. Ari mashiku, kallpakun. Imata kallpakun? Imata karka? Kuchi, llama, wakra, ushu. Ushuka kallpakun. Ari, pero no está solo el ushu. Ushuka runawan kallpakun. Ushuka runawan, con el hombre, kallpakun. Nachu? Ushuka runawan kallpakun. Rikupaychik, rikupaychik, imata ruranakun? Imata ruranakun? Ishkay misi. Mikukrikun. Ishkay misi, ari, ishkay misi. Ukuchata kichurinajun. Kichurina, mezquinarse, quitarse. Ari, ishkay misi ukuchata kichurinajun. Están quitándose al ratón. Ari, ishkay misi ukuchata kichurinajun. Rikuychi, rikuychi. Nachu? Imata rikunkichi? A ver, mashikuna, rimapaychi, rimapaychi. Mashi Wilmer Camuendo, Emily Campo, Evelyn de la Cruz, rimapaychi, rimapaychi. Imata rikunkichi? Chukllu. Chukllu. Ari, chuklluta japinajun, nachu? Chuklluta japinajun. Están cogiendo, están claseando. Chuklluta akllanajun. Chuklluta akllanajun. Están claseando el choclo. Chuklluta akllanajun. Hasta lograrlo. Rikupaychi, ari. Imata ruranajun? De la pausa, sigan en sintonía de Televistazo Estelar. Ay. Astijun. Imata rikurkankichi, mashikuna? Astijun. Astijun. Astina, castigar. ¿Sí? Astina, castigar. Astinaka na yapa kichwa shimi kanchu. Kichwizadomi, nachu? Castellano kichwizado. Azote. Chaymanta. No, yachachik, manaka. Ari, mashiku. Manaka, pegar. Pegar. Ah, makana, makana. Maku, makana, makani, sí. Makajun. Ari, makajun. Es un poquito diferente entre pegar y azotar. Azotar está castigando por algún error, ¿no? En cambio, pegar simplemente porque es un enemigo, no le queda bien, entonces le pueden pegar los enemigos, le pueden atacar. Entonces, en este caso no está pegando, está castigando. Si ustedes le miran, la mamá está aconsejando y aconsejando le castiga, ¿no? Rikupaychi. Ari. Chayka, rikuy. Nachu? Ah, rikuy, jipamanka yakukuta upyachin. ¿Sí? Al pegar no le dan recompensas, ¿no? En este caso, agüita le brindaron luego. Ya, katita rikupashun. Imata rikunkichi? Churana ushuta. Ushutata churajujun. Ushutata churajujun. Ari, mashi, sumak. Ushutata churajujun. Sí, está poniéndose. Ari, churajujun. Sumak, mashiku, yupaychani. Imata rikunkichi? Imata rikunkichi? Mashikuna, mashi Fernanda Potosí, imata rikunki? A ver, a ver, mashikuna, rimapaychi, rimapaychi. Tawkakunami kankichi, nachu? 70 mashikunami kaypi kankichi. Rimapaychi, rimapaychi. Mashi María Guamán, Ángela Solano, rimapaychi. Robinson Guevara, Joana Imbaquingo, Martín Solano. Imatak rikunkichi? David Fernández, rimapay. Imatak rikunkichi? Imata kan? Añas. Mana añaschu. Añas. Añaska shinachu? Na, na, na. Atuk. Atukmi, ari, atukmi kan. Ari, ari, mashikuna. Atukmi kan, nachu? Atuk. Atuk, ari. Nachu, David? Ari. Atukka wakajun. Ari. Imata kan kayka? Misi. Imata? Misi. Misi. Misika imata rurajurka? Mikujun. Ari, misika mikujun. Misika mikujun. Ari, kaypika, imata kan? Wawa. Wawaka, wawakuna, ishkay, nachu? Ishkay wawakuna. Wawakuna. Shuk, ishkay, ishkay wawa. Ishkay wawakunaka. Mashi, ¿por qué dijo ishkay wawakuna? ¿No se supone que no hay que decir kuna y luego ishkay? ¿O sí se puede decir las dos? Sisa, pilas kashkanki, yupaychani mashiku. Ari, ishkay wawaka mikujun. Ari? Dos. O sea, no puedo pluralizar al sustantivo cuando ya estoy añadiendo un adjetivo numeral. En este caso ya dije ishkay. Ishkay. Entonces, el sustantivo wawa va en singular, ¿no? Ishkay wawaka mikunajun. Ari, mikunajun. Están comiendo, ¿no? Ari, rikupaychi. Rikupaychi, rikupaychi. Imatak rikunkichi? Allku. Imata rikurkankichi? Allku, wakra. Allkuka. Allkuka wakra. Allkuka jiwata. Jiwata. Apajun. Allkuka jiwata apajun. El perro está llevando la hierba. Allkuka jiwata apajun. ¿Pero para quién? Wakraman. Ari, wakraman apajun. Al ganado. Ari, allkuka jiwata wakraman apajun. Rikupaychi. Allkuka jiwata wakraman apajun. Rikuy. Sumak allkukumi kan. ¿Listo? Imatak rikunkichi? Mashikuna, imatak rikunkichi? Mashi Dayana, Maywa, imatak rikupanki? Apachijun. Apachijun. Piman? Piman? ¿A quién? Apachijun. Está haciendo cargar. Piman? ¿A quién? Ushu. Ushuman. Ushuman. Ari. Ushuman apachijun. Ari. Ushuman apachijun. Taytaka, ¿qué será? Jiwa parece que es. Jiwa, hierba. Ari, pensemos que es hierba. Tamu. Paja parece. Paja. Tamu. Ya, shinaka tamu nishun, nachu? Taytaka tamuta ushuman apachijun. Taytaka tamuta ushuman apachijun. Ari. Mana tamu kashkachu, cebadami yari. Jalaku, jalaku, rikupaychi, imatak yari. Tamya. Tamya. Tamyana. Tamyajun. Tamyajun. Está lloviendo. Shinapash, tamyallachu kan? ¿Es solo lluvia? Tamyallachu? Granizo. Ari, runtuwan. Tamya chishi. Runtuwan tamyajun. Runtu, runtu, granizo. Runtuwan tamyajun. Está lloviendo con granizo. Runtuwan tamyajun, mashikuna. Ay, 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 rikuy. Uy, chayka. Chayka. Ay, imatak rikunkichi, mashikuna? Waki. A ver, a ver, imata karka? A ver, rikuychi, rikuychi, kutin. Rikupaychi. Ay, rikuy. Ay, imatak rikurkankichi? Ñuñu. Ali tuta, yachachik. Ari, ali tuta. Imatak rikuparkanki? Tankana. Chivo, chivuta. Yuchunkun. Ya. Upyashun. Mana upyachun. A ver. Kuchiwan, chitawan tankarinajun. Están empujándose, están tolándose, ninchi nachu? Shinaka, mana tankarinajunchu. Kayka tuparinajun. Nachu shina kapan, mashi Jorge Luis? Kuchiwan, chitawan tuparinajun. Jorge Luis, allichu kapan? Kuchiwan, chitawan tuparinajun. Rikupaychi, rikuy. Kuchi hantsi, shinallata chitapash. Kuchiwan, chitawan tuparinajun. Kaypika, ¿imata rikunkichi? ¿Imatak rikunkichi? David mashi, ¿imatak rikunki? Kuchujun, ari. Kuchujun, cortar. Kuchujun. ¿Imatak kuchujun? Cebadata. Cebadata kuchujun. Trigo, triguta. Ari, trigutapash, ari. Mamaka triguta kuchujun. Ari, mamaka triguta kuchujun. ¿Nachu? Mamaka triguta kuchujun. Tushushpawan kuchujun. Ari, tushushpawan kuchujun. Kaypika, ¿imata kan? ¿Imatak rikunkichi? ¿Imatak rikunkichi? Kaypika, a ver, kutin rikushun, kutin, kutin rikushun, kutin. Kaygupi rikushun. Rikupay, rikupaychi, rikupaychi, ¿imatak rurajun? Kaypika, payka mana runachu kan, ¿nachu? Mana runachu. Payka anta runa, robot, ¿nachu? Anta runami kan. Anta runa. O sea, hombre de metal. Anta runa. Anta runaka rakachata japijun. Pallajun, pallajun. Anta runaka rakachata pallajun. ¿Nachu? Ari, anta runaka rakachata pallajun. Ari, katishun mashikuna. ¿Imatak rikunkichi? Mashikuna, ¿imatak rikurkankichi? Tushukun. Ari, kuytsaka tushukun. Shinallata ishkay wambraka takinakun. ¿Nachu? Ishkay wambraka takinakun. Kuytsaka tushukun. Uypay. ¿Nachu? Y kuytsaka tushukun. Ishkay wambraka takinakun. Kaypika, ¿imatak rikunkichik? ¿Imatak rikurkankichik? Kawana. Ari, kawakun. ¿Pitak kawakun? Payka ¿pitak kan? Payka ¿imatak? Kari. Kari allku. Allpa. Ah, no allpa, atallpa. Atallpa. Kari atallpa. Ari, kari atallpaka kawakun. Ari, kari atallpaka kawakun. Asinayayta kawakun. Bien chistoso. Asinayay. ¿Nachu? Kaypika ¿imata kan? ¿Imashi? ¿Riksinkichichu? ¿Conocen? ¿Ima wiwatak kan? Armadillo. Armadillo. Ari, armadillota kusajun. Mana kusajunchu. No está asando, está, ¿cómo se puede decir? Trasquilando. No. Pelando, pelando. Lluchukun. ¿Ari? Chaspando. Chamuscando. Desollando. Ah, ya. Shinapash, a ver, shinaka, kaypika lluchujun nishun, ¿nachu? Lluchujun, es como estar pelando. Mana kashka, chamuskajun. Kaspajun. Kaspajun, kaspajun, kaspana. Kaspana es, ¿cómo dijeron ustedes? Está ¿desollando o? Chamuscando. Chamuscando, chamuscando, exacto. Está chamuscando. Yo digo, kaspajun. Chamuscar, kaspana. Shinaka, armadilloka kachi kampumi kan. Kachi kampu. ¿Ari? ¿Nachu, mashi Sergio? Sergio Muñoz. Armadillo. Kachi kampu. ¿Nachu? Shinaka, kuytsa. ¿Haw? Ari nini, mashi. Ari, kishpichiway, na uyarkani. Ari, shinaka, shina nishun. Kuytsaka kachi kamputa kaspajun. Kuytsaka kachi kamputa kaspajun. Rikupay. Mana. Kari atallpa. Kay, kay. Kuytsaka kachi kamputa kaspakun. La joven está chamuscando al armadillo. Kuytsaka kachi kamputa kaspakun, ¿nachu? Ari. Kaypika, ¿imatak rurakun? Ojalá nadie me vea. Entierro muy bien. Allku. Allkuka, y no sé qué está enterrando. ¿Imatak karka? Kunu parece. Kuru o urpi. Sería pajaritos. Gusanos. Yuyashun que urpi, urpi es una paloma, ¿ya? Es una ave. Allkuka urpita pambajun. Ari, allkuka urpita pambajun. Imata yari? Allkuka urpita pambajun. Allkuka urpita allpapi pambajun. Allkuka urpita allpapi pambajun. El perro está enterrando una paloma en la tierra. Allpapi, en la tierra. Ari? Y le hacemos un agujero en el centro con un taladro. Y le vamos a pasar una cuerda. Imata kan? Ahora dejarlas que se entretengan y piquen hasta que se aburran. Imata rikurkankichi? Atallpa, atallpa, mikun. Atallpa. Mikun, mikun, mikun. Atallpa mikujun. Ari, atallpaka mikujun. Kaypika tawkami, nachu? Shuk, ishkay, kimsa, chusku, picha, sukta, 10 atallpami. Shinaka, atallpakunaka mikunajun. Imatak mikunajun? Saratachu mikunajun? Mana sarachu kan. Kulis. Kulista mikunajun. Atallpakunaka kulista mikunajun. Mirad qué contentas están. Rikuychi. Atallpakunaka kulista mikunajun. Chaypika imatak rikunkichi? Imatak rikunkichi, mashikuna? Mashi Sara Mesa, imatak rikupanki? Mashi Jorge Eduardo, imatak rikupanki? Una tortolita. Urpigu, ari, urpigu, nachu? Urpi decimos, a la palomita también decimos urpi. Ese es castilla urpi. A las tortolitas también decimos urpi. Pero este ya no es castilla. Esto es runa urpi, nachu? Runa urpi. Tortolita. Tortolita, ¿sí? Ari shinaka. Urpika tazinda rurajun. Tazin. Urpika tazinda rurajun. ¿Sí? Tazin es kichwa. En cambio, tazin sería un castellano, no, pues, un kichwa castellanizado. Kichwa castellanizado, tazin. Ñukanchika tazin, tazin ninchi, tazin. En castellano exactamente sería nido. Shinaka, urpika tazinda rurajun. La tortolita hace el nido. Urpika tazinda rurajun. Ari, urpika tazinda rurajun. Imatak rikunkichi, mashikuna? Imatak rikunkichi? Osito, osito, madre osito. Ositoka ukumarimi kan, ukumari. Ukumarika wawata apajun. Ari, el oso lleva al bebé, al bebé oso. Ukumarika wawata apajun. Tupay. Ukumarika wawata apajun. Ishkay wawata. Ari, ukumarika wawata apajun. Ari, sumak, mashikuna. Chaykaman kayta rikunchik. Ña, chaypilla sakishun kaytaka, mashikuna. Kunanka rikugrinchi riksirinamanta. Ari? Ahora vamos a avanzar con nuestras presentaciones personales. Mashikuna, muy poquitos están interactuando. La mayoría, no sé si están ausentes o es que no sabían los verbos. Mashikuna, siempre acostumbrémonos a apoyarnos con nuestro texto que tenemos a la mano. El texto debe estar a la mano. Cualquier necesidad, revisamos. Ustedes, como ya tienen previamente revisado, ya saben dónde están los verbos, dónde están los adjetivos, ¿sí? Entonces vamos actuando con el apoyo del texto, ¿no? Shinaka, mashi. Yachachi. Ari, nipay, mashi. Soy Luz María. Yo no tengo el texto, al profe Enrique le pedí y no sé a quién será de hacer la solicitud. Todo el tiempo no tengo el texto. Le hice el pedido, pero al yachachi Enrique, pero no me entregó el texto. ¿Dónde puedo retirar? Ya se va. Híjole, a estas alturas sí está complejo, mashigu. Ya habíamos cerrado entregando a todos. Quizás nos faltó un poco porque había más números de inscritos. No sé dónde estaba, mashigu, al momento de estar entregando. Justo ese día no avancé a llegar, o sea, a la hora, pero ya se habían terminado los libros, y entonces el yachachi Enrique me dijo que sí me iba a conseguir, pero yo soy de Los Óvalos Centro, ¿ya? Los Óvalos Centro Bajo, entonces, ya, por la tarde estaba. Entonces no, nunca tuve, o sea, dónde retirar, yachachi. Y que ahorita voy a escuchar lo que los compañeros digan. Ya. Bueno, de mis grupos estuve a cargo y, bueno, en mi caso traté de ajustar como sea para alcanzar, ¿no? Realmente sí había más inscritos de lo normal. El cupo era para 20, el cupo era para 20. Se amplió hasta 25 y se resolvió hasta esa capacidad. Desconozco, mashi, si más antes nos hubiese dicho, quizás hubiésemos tenido la posibilidad de gestionar, pero a estas alturas ya está complejo, mashi. Lamento no poder ayudar. Ya pues, yachachi. Gracias. Ya, katishun, mashikuna. Ahora entonces vamos a ir a las presentaciones, ¿no? Ari, shinaka. Ahora sí necesito actuación de todos, mashikuna. Si no actúan, no responden, entiendo que están ausentes. Es decir, no se consideraría en ese sentido las asistencias. Uno se da cuenta, ¿no? O sea, insiste y insiste, ese mismo nombre, ese mismo nombre no contesta, da a entender que no están presentes, mashikuna. Por favor. Así es que actuemos, ¿no? Es para bien de nosotros mismos. Si no hablamos, no aprendemos. Aunque sea equivoquemos, pero hablemos, mashikuna. Shinaka. Aquí les comparto, ¿no? Ña, maypita? Ari. Ari. Kaypi charinchi tapuykunata, rikupaychi, tapuykuna. En la clase anterior ya aprendimos, más bien dicho, o sea, no es la primera vez, ya repasamos las preguntas, entonces ahora vamos a aplicar. Aquí tenemos las preguntas, algunas preguntas. Podemos hacer más preguntas. Si ustedes quieren, pueden aumentar más preguntas, ¿no? Shinaka. Para eso, comencemos escuchando este audio que estaba relacionado con la presentación. Entendamos el audio. Y voy a hacer preguntas, ustedes me contestan. Nachu? Shinaka, alli uyapaychi, nachu? Uyapaychi. Alli tuta, mashiku. Alli tuta, mashi. Ima shutita kanki? Ñukaka Nani shutimi kapani. Kikinka ima shutita kanki? Ñukaka Mario shutimi kapani. Tapuni, mashikuna. Warmika ima shutitak kan? Warmika Nani. Nani. Ari, warmika Nani shutimi kan. Ari, tapuni, mashikuna. Karika ima shutitak kan? Karika ima shutitak kan? Mario. Mario. Ari, mashikuna. Mire, pongan atención en la conjugación del verbo. Cuando yo les pregunto a ustedes, digo: ima shutitak kanki? Pero ahora estamos analizando o contestando a la actuación de una tercera persona que no somos nosotros, ¿sí? Entonces estamos hablando de él, de ella o de ellos. Entonces, ima shutitak kan? Ima shutitak kan? Ari? Sumak, mashikuna, katishun. Mashna watata charinki, mashiku? Ñukaka 26 watatami charipani. Kikinka mashna watata charinki? Ñukaka 6 watata charipani. Tapuni, mashikuna, mashi Sergio, karika mashna watatak charin? 6 watata charin. Ari, 6 watata charin, nachu? Shina nin, 6 watata. Ah, shinashi? ¿Será así? Shinashi? 6, 6 wata. 24. Kari, kari. Karika 6 watata charin, ninmi. 60. 60 kanka. Ari, en el audio hay un error. Solo dice sukta, pero imposible que sea sukta. Es un señor mayor que está hablando, ¿no? 60 debe ser. 60. Ari, karika 60 watata charin. Ari, mashi Gabriela Chávez, warmika mashna watatak charin? Warmika mashna watatak charin? Yallishun. Mashi Joana Potosí, warmika mashna watatak charin? Mashi Leonardo, Leonardo Paz, warmika mashna watatak charin? Ñukaka 49 watata charini. Tayta Leonardo, kay Nani warmita rimanakunchi, Nani warmi. Ari, uyapay, audiota kutin uyapay, Leonardo, uyapay, uyapay. Imata yachakurka Shuyapay, shuyapay. Ah, ella, perdón. Ari, ari. Mashna watata charinki, mashiku? Ñukaka 26 watatami charipani. Uyarkankichu, Leonardo? Warmika mashna watatak charin? Otra vez, por favor. Ishkay sukta charini. Kutin, kutin, a ver, kutin churashun. Mashna watata charinki, mashiku? Ñukaka 26 watatami charipani. Mashna, warmika mashna watatak charin, Leonardo? 29. Sería 21, mashi. 26 años. 26 años. 26 años. Ishkay chunka sukta. Sukta kan, nachu? Yo escuché iskun. Mana, sukta nirka. 26. Ari, kutin uyankichu, Leonardo? Kutin uyapay. Watata charinki, mashiku? Ñukaka 26 watatami charipani. Uyarkankichu, Leonardo? 26. 26. Sumak, mashiku. Yupaychani, katishun. Kikinka mashna watatak charinki? Ñukaka 6 watata charipani. Imata yachakurkanki, mashi? Ñukaka psicologiatami yachakurkani. Imata yachakurkanki? Ñukaka willayta yachakurkani. Ya, uyarkankichichu? Karika, imatak yachakurka? Maypita, imatatak yachakurka? Karika, imatatak yachakurka? A ver, mashi Tatiana Cabascango. Karika, imatatak yachakurka? El hombre. Imatatak yachakurka? Ari, willayta. Willana, informar, comunicar. Willay, comunicación. Nachu? Willayta yachakurka. Ari, karika willayta yachakurka. Mashi Kenia Intriago, warmika imatatak yachakurka? Mashi Kenia, warmika imatatak yachakurka? Mashi Mayra Rosero, warmika imatatak yachakurka? Illan, mashi. A ver, mashi Wilmer, Wilmer Montalvo, warmika imatatak yachakurka? Caray, illanchu? Sí, estoy aquí. Psicología. Psicología. Psicología, teacher. Ay, teacher. Ari, psicologiata yachakurka. Ari, warmika psicologiata yachakurka. Shinami kan. Yupaychani. Katishun uyashpa. Mashi, maypita kawsanki? Ñukaka Puembopimi kawsani. Kikinka maypita kawsanki? Ñukapash Puembo kitillipimi kawsani. Ña, uyarkankichichu? Mashi Michael Chisa. Karika maypita kawsan? Puembopi. Puembopi. Ari mashiku, Puembopi kawsan. Mashi Paquita, mashi Pacago, warmika maypita kawsan? Payka Puembo kawsan. Ari, payka Puembopi kawsan. Ari. Warmipash, karipash, Puembopi kawsan. Ishkantin, ishkantin, los dos, ishkantin Puembopi kawsan. Mashi, kikinka maypita llamkanki? Ñukaka WPDpimi llamkani. Kikinka maypita llamkanki? Ñukaka Pueblo Kayambipimi llamkani. Uyarkankichichu? A ver, pitatak tapushun? Mashi Christopher Paucar. Yanapaway, mashi Christopher Josué nin, nachu? Ari, Manrique. Karika maypitak llamkan? Llamkana, trabajar. Karika maypitak llamkan? WPpimi. WPDpi, warmi. Warmimi. Cayambe pueblopi. Ari, Pueblo Kayambipi llamkan. Ari, karika Pueblo Kayambipi llamkan. Warmika WPDpi llamkan. WPD, WPDka Unidad de Desarrollo, imashinami, a ver, WPD, Unidad de Protección Integral nishkami kan. WPD, ari. WPD, Unidad de Protección Integral de Derechos. Shinami, nachu? Municipio ukupimi tiyan chay unidad, Unidad de Protección Integral de Derechos. Chaymi WPD. Shinami kashka. Katishun mashikuna, uyapaychi. Mashi Nani, kanpa taytaku maypita pukllan? Ñuka pukllana, jugar. Taytaku Deportivo Quitopimi pukllan. Ajá. Kanpa taytaku pukllanchu? Mana, ñuka taytaku urkupimi wañurkan. A ver, mashi Tatiana Cabascango. Karipa taytaku maypita pukllan? Urkupimi yakupay. Wañurka. Ari, ari, wañurka, nachu? Illan. Ari, urkupi wañurka. Shinapash, mashi Tatiana, warmipa taytaku maypita pukllan? Warmipa taytaku maypita pukllan? A ver, mashi Max. Maypita pukllan? Pukllana, jugar. Warmipa taytaku maypita pukllan? A ver, mañashun yanapayta, nachu? Mashi Nancy Córdoba. Kaypichu kanki? Ari mashiku, Deportivo Quitopi. Nachu? Pukllan. Warmipa taytakuka Deportivo Quitopimi pukllan. Ari? Katipashun. Kikinka sawarishka kankichu? Mana. Kikinka sapalla kankichu? Mana. Ñuka sawarishkani. A ver, mashikuna, mashikuna, tapuni, tapuni, mashi Gabriela Sisa. Karika sawarishkachu kan? Karika sawarishkachu kan? Imashi? Karika sawarishkachu kan? Mashi Lucía Guzmán, karika sawarishkachu kan? Mana. Karika sawarishkachu kan? Imata yuyankichik? Ashta tapushun shukta. Mashi Javier Córdoba. Karika sawarishkachu kan? Karika sawarishkami kan. Karika sawarishkami kan. Shinapash, mashi Mayra Díaz, warmika sawarishkachu kan? Mashi Mayra Díaz, warmika sawarishkachu kan? Mashiku, ¿puedo responder? Ari, kutichipay mashiku, yupaychani. Mana. Ajá, mana sawarishkachu kan, nachu? Kutin uyapaychi. Rikupay, uyapaychi. Kikinka sapalla, a ver, kankillanchu? Mana, ñuka taytaku urkupimi wañurkan. Kikinka sawarishka kankichu? Mana, kikinka sapalla kankichu? Mana, ñuka sawarishkani. Kikinka. Rikupaychi. Ari, la pregunta era: sawarishka kankichu? Mana, nirka warmika. Ari, la mujer dijo: mana. En cambio, le pregunta el hombre: kikinka sapalla kankichu? Mana. ¿Eres soltero? Mana. Ari, kikinka sapalla kankichu? Mana. Ari, karika mana sapalla kanchu. Shinaka sawarishkami. Ari, payka sawarishkami kan. Piwantak kawsanki? Ñukaka taytawan, mamawan, turiwanpashmi kawsani. Mashi Evelyn de la Cruz, uyaparkankichu? Warmika piwanta kawsan? Taytawan, mamawan. Ari, ari. Taytawan, mamawan, mamawan. Turiwan. Y ahí, mashi, le está diciendo que vive con el papá, con la mamá. Turiwanpash. Turi. Y también con el hermano. Con el hermano, ajá. Sumak. Bueno, yo pregunté a Evelyn de la Cruz, vi que... Perdón, perdón que contesté. Ah, ya, pero está muy bien, yupaychani. Solo que no era Evelyn, ¿no? Mashi Fernanda. No, Jessica Farinango le contestó, gracias. Ya, yupaychani, yupaychani. Mashi Fernanda Potosí, kaypichu kanki? Mande. Ya, uyapay, nachu? Uyapay. Kikinka, piwanta kawsanki? Ñukaka warmiwan, ushushiwan, churiwanpash kawsani. Mashi Fernanda Potosí, karika, piwantak kawsan? Piwantak kawsan? Warmiwan. Ushiwan. Algo dijo. Warmiwan, ushiwan. Ushiwan. Y ya no me acuerdo el otro. Ushiwan. Churiwanpash. Ari. Ari. Churiwanpash. Ari. Karika warmiwan, ushiwan, churiwanpashmi kan. Mande. Mashi Fernanda, yupaychani. Clase de kichwa. Ya, katipashun. Kikinka imata mikuyta munanki? Ñukaka palantakunatami munani. Ajá, mashi Marco Cacuango. Uyaparkankichu? Warmika imatak mikunkapa munan? Kuna. Palanta. Ari, palantata munan, nachu? Plátano. Ari, sumak, yupaychani mashi Marco. Kikinka imatak yanurkanki? Yanuna, ñukaka cocinar. Papakunata kuywan yanurkani. Ah, uyarkankichichu? Mashi Franklin Cacuango. Karika imatatak yanurka? Papata wiwawan nirka. Papata kuywan. Kuywan nirka, nachu? Mashiku María, en la pregunta "imata ashtawan munanki?", ¿está preguntándole qué le gusta comer? No, aquí estoy preguntando de manera general. ¿Qué te gusta más? ¿Qué te gusta más? No le escuché, mashiku María, se ha abierto un micrófono y no le escuché. Ya. Alguien tenía abierto el micrófono y ya están hablando, no se escucha. Ari. Ya. Por favor, apáguenle los micrófonos, ¿no? Cuando no están interviniendo. A ver, imatatak ashtawan munanki? Aquí está abierto. Sí, mikuna, churajuna, tushuna, takina. O sea, ¿qué le gusta más? Pukllana, exacto. ¿Qué le gusta más? Está abierto. Pero cuando yo ya digo "ima mikunatatak munanki", ya estoy direccionando solo a la comida. ¿Qué comida te gusta? Ari? Ari, yupaychani. Hasta kashkama, mashi. Kayakama mashi, tuparishun shuk punllaka. Ok, shinaka mashikuna, shina rimarishun, nachu? Ranti ranti, ishkaypura rimarishun. Kunanka kay tapuykunata kikinkunaman rurakrini. Ari, ñuka tapukrini. Kunanka tú, kikin, nachu? Shinaka kanki, kanki nikrini. Ari, mashi Carlos David Pérez. Alli tuta. Alli tuta, mashi Carlos David. Yachachik, alli tuta. Ima shutita kanki? Ñuka Carlos Pérezmi kani. Yupaychani, mashiku. Mashi Patricia Pérez. Alli tuta. Imanalla? Alli tuta, mashi. Mashiku, maypita kawsanki? Maypita kawsanki? Ñukaka 45. Mana. Verbo. Contestar yo, yachachik. A ver, a ver, yanapaway. No, yo, Lorena, Lorena, yachachik. Ay, ay, ay. Ñukaka Natabuela llaktapi kawsani. Ah, ña, yupaychani, kawsana, verbo kawsana, vivir. Kutin mashi Patricia. Maypita kawsanki, Patricia? Ñukaka Atuntaqui llaktapi kawsani. Yupaychani, Patricia, sumak. Katishun, mashi, pita kankichi? Fon de Cori nishka tiyakun kaypi. Pita kapanki? Ya hemos dicho, ¿no? Si es que está con ese nombre raro, no vamos a identificar y por ende no podemos considerar esa asistencia. Fon de Cori. Hay que poner el nombre real del participante. Pita kapanki? Fon de Cori. Illan. Ah, churarka, Cori de la Torre nin. Mashi Cori de la Torre. Kikinchu karkanki? Cori de la Torre mashiku. Alli tuta. Alli tuta, mashiku. Mashiku, mashna watatak charipanki? 17 watata charipani. Sumak mashiku, yupaychani. Mashi Jacqueline Alexandra, mashna watatak charipanki? Mashi Jacqueline Alexandra, mashna watatak charipanki? Illan. Mashi Nelly Sandoval, imanalla? Imanalla, mashi? Mashi Nellyku, mashna watatak charipanki? Ñukaka 31 watatami charini. Alli pacha, mashiku. Mashiku, ñukata tapuway. Tapuway. Mashi María, imashna watata charinki? Ñukaka 48 watatami charipani. Yupaychani, mashi. Mashi Sayana Morales, kawsankichu? Mashi Sayana Morales, kawsankichu? Kawsapankichu? Son formas de saludar de forma informal, ¿no? Kawsapankichu? ¿Vives, mashiku? Ari, kawsapankichu? Mashi Sayana Morales, kawsapankichu? Oh, mana kawsanchu. Illan. Llakilla. Mashi Gabriela Chávez, allillachu kapanki? Allillachu kapanki? ¿Estás bien, mashiku? Allillachu kapanki, Gabriela mashiku? Allillami kapani, mashi María. Kushikuni, mashiku. Mashiku, piwanta kawsapanki? Ñuka kawsani taytawan, mamawan, turiwan y paniwan, ñañawan. Ñañawan. Ah, sumak, mashi Gabriela, yupaychani. Yupaychani, yupaychani. Katishun, katishun, shuk tapuykunata rurapashun. Mashi, a ver, manara rimashka mashikuna, mashi Aileen Morales. Imanallata kapanki, mashi Aileen? Alli tuta, mashi, allillami kani. Yari, kushikuni, mashiku. Piwanta kawsapanki? Ñukaka ñuka taytawan, mamawan, shuk ñañawan, shuk turiwanpashmi kawsani. Alli pacha, mashi. Yupaychani. Ari, ya, mashi, a ver, katishun, katishun. Mashi Jessy Farinango. Alli tuta, mashiku. Mashi Jessy, alli tuta. Mashi, ¿me puede repetir la pregunta, por favor? Alli tuta, mashiku. Jessy mashi, alli tuta. Alli tuta, imanalla? Alli tuta, buenas noches. Alli tuta, mashi Jessy. Alli tuta, mashi. Ahora sí que me perdí un poquito. A ver. Ya, ya, ña. Ari, ari, shinaka katipashun. Mashi Jessy, ima shutitak kanki? Ima shutita kanki? Es, ay, se me fue. Ya. Escucharás, mashiku. Shukta tapushun. Mashi Marcelo Paucar, imanalla, mashiku? Alli, ari, mashiku. Alli tuta, mashi Marcelo. Alli tuta, mashi yachachik. Ima shutita kapanki? Ñukaka Marcelo Paucar kani. Kani. Yupaychani, mashi Marcelo. Kunanka, mashi Jessy, ima shutita kanki? Ñukaka Jessy Farinango kanki. Kani. Sumak, mashi, yupaychani. Mashi Anita, ima shuti karka, mashi Marcelo Paucarwan pakta karka. Anita Farinango? Anita Quilumbango. Ah, Quilumbango. Mashi Anita Quilumbango, imanalla, mashiku? Alli tuta, mashi. Imapitak llamkanki, mashiku? Ñukaka taytaku. Kutin, kutin, imapitak llamkanki? Llamkana, trabajar. Ah, ñukaka Atuntaqui. Atuntaquipi llamkana. Atuntaquipi llamkani. Ya, bueno, en ese caso estaríamos diciendo maypitak llamkanki, ¿en dónde? Pero hoy te pregunté imapitak, ¿en qué? Recuerden, mashikuna, ima, qué. Imapi, ¿en qué? Imapita llamkanki, mashi Anita Farinango? Ñukaka MIES llamkani. MIESpi llamkani. MIESpi llamkani. Yupaychani, sumak. Alli, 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 alli pacha. Mashi Kenia Intriago, imanalla, mashiku? Mashi Kenia. Alli tuta, yachachik. Alli tuta, mashi Kenia. Mashiku, sawarishkachu kanki? Sawarishkachu kanki? Es que no entiendo qué significa eso. Sawarina, casarse, casarse. Sawarishkachu kanki? Ah, ya, ya. Ñukaka sawarishkakami kani. Ah, ya, ñukaka sawarishkami kani. Sumak, mashiku, sawarishkami kani. Oh, ña, sumak. Aquí, bueno, bonito es que complementen con la oración, como dijiste, ¿no? Caso contrario, ari, mana, también es la respuesta corta. Sawarishkachu kanki? Ari, sí. Sawarishkachu kanki? Mana, no. Ari, shinaka. Ari. Yupaychani, mashi. Yupaychani. Mashi, katishun, katishun. A ver, mashi Lucy Chirán. Mashi Lucy Chirán. Kaypichu kapanki, mashiku? Kaypichu kanki? Otra forma de saludo informal. Kaypichu kanki? Estamos caminando, mashi, encontramos y decimos, kaypichu kanki, mashi Lucy? Ah, estás aquí, mashiku. Es un saludo, ¿no? También informal. Alli tuta, mashi Lucy Chirán. Tapupani. Mashi Lucy, kikinka imatatak ashtawan munanki? Imatatak ashtawan munanki? Imatatak ashtawan munanki? ¿Qué quieres más? ¿Qué le gusta más? Mikuna. Ah, mikunata. Ima mikunata? Allku aychata, misi aychata. Aychata. Ima aychata? ¿De qué animal? Ari, ima aycha? ¿Qué carne? De... Allku aycha? Allku. Manllanay. Wakra. Wakra aycha. Sumak, sumak. Chino runakunami allku aychata ashtawan munan, nachu? Ecuador runakunaka allkuta manara mikunchik. Mana mikun. Mana, mana. Asichirkanki, mashiku. Ari, hiciste reír, asichirkanki. Yupaychani, katishun. Allikumi kan, asishpawan rimashunchik. Ama puñunkapa, nachu? Mashi Leonardo Paz. Kaypichu purinki, mashiku? Kaypichu purinki? Kaypichu purinki significa tú también estarás aquí. Ari? Cuando nos encontramos en una localidad y resulta de que nos vamos a la fiesta y resulta de que mashi Leonardo también ha estado en el sitio de la fiesta. Kaypichu purinki, mashiku? Ari? Kaypichu purinku, mashiku? Ari, kaypichu purinki, purinki, purina, caminar. Mashi Leonardo, kikinka imatatak ashtawan munanki? ¿Con quién vivo? Munana, munana, querer. Imatatak ashtawan munanki? Ah, el que te gusta, perdón. ¿A quién quieres más? Ah, chayka, chayka, mashi Leonardo, pitatak ashtawan munanki? Ari, pitatak sería ¿a quién? Pitatak ashtawan munanki? Ay, espérate. Ushi, ushita. Ushita. Ushiku. Ah, ushikuta ashtawan munani. Sumak, mashiku, allipacha. Ari. Kuyashka ushikumi, nachu? Sisa mashiku, maypita kanki? Sisa mashiku. Ari. Ah, kaypichu kanki? Kaypichu kanki? Estás aquí, mashiku. Mashiku, kikinka pitatak ashtawan munanki? Pitatak ashtawan munanki? Pitatak? Tayta. Taytakuta. Taytakuta. Ashtawan munani. Ari. Taytakuta ashtawan munani. Allipacha, mashi Sisa. Yupaychani. Katipashun, katipashun. Más vale. Ari, mashi Jorge Eduardo Cabascango. Mashiku. Kaypi. Ari, sumak, mashiku. A ver. Kikinka tayta mamata charinkichu? Tayta mamata charinkichu? Charina, tener. Tayta mamata charinkichu? Ari. Ari, ya, yupaychani. Shinaka, mashi Jorge Eduardo. Kanpa tayta mamaka maymantatak kan? Maymanta. Ari. Maymantatak kan? Maymantatak kan? Quitomanta, Guayaquilmanta, manta. Óvalos Alto. Óvalos Alto. ¿Puedo decir manta o pi? Óvalos Altopi. Ya. La pregunta era maymanta, ¿de dónde? Entonces la respuesta tiene que ser... Óvalos Altomanta. Sumak, mashi. Ari, ñukapa tayta mamaka Óvalos Altomantami kan. Disculpa, ¿cuándo teníamos que decir pi al último? En ese caso, y puedo hacer la pregunta con otro verbo, ya no con el kana, verbo kana. A ver, sí, más bien dicho, ya no preguntaría de dónde, sino en dónde, en dónde diría. Para decir... Buenos días. A ver, pero personas para saludar. Claro. Alli chishi y alli tuta. En la noche, ya en la noche. Micrófonos. Por favor, señorita Silvia, apague el micrófono. Antes sí, anteriormente, hace unos 200 años, sí. Señorita Silvia Moreta, apague el micrófono, se le escucha toda la conversación. Yachachik, en la parte de arriba, en la fotografía del estudiante, en los tres puntitos, usted le hace clic ahí y puede bloquear el micrófono, pero uno por uno, no se puede hacer en general. Vamos a ver. No se preocupe, por favor. Ahí le vamos a estar molestando. Sí. Algo pasa, parece que está deshabilitado, no sé qué, esa parte. Ya le cerró, pero el micrófono ahorita a la chica que estaba abierto. Ya, sí, listo. Yupaychani. Yo sí sé ver normalmente en otras ocasiones, pero ahora no veo. Ya le voy a preguntar a mashi Umbi. No sé si, creo que no estoy directamente como administradora. No, no está. ¿Está? Quitar perfil, ahí. Eso no quiero. Ya, con todo, mashikuna, katipashun, ¿no? A ver, a ver, kunkarkani. Me olvidé. Kunkarkani. Pitatak tapukurkani? Ya, vamos con otro nombre, me olvidé. Mashi Mayra Rosero. Alli tuta, mashiku. Ah, ya, ya, ya me acordé. Estuve contestando, ¿no? Este, a mashi Jorge Eduardo creo que estuve contestando. ¿Cuándo pongo el pi? Porque denantes dijimos: Óvalos Altomanta kan. Porque la pregunta es maymanta. Entonces la respuesta también tiene que ser con manta. ¿Sí? Maymanta, ¿de dónde? En cambio, si digo maypi, estoy diciendo en dónde. Maypi. Pero ahí generalmente ya no diría maypitak kan, porque no queda bien, ¿no? ¿Dónde es o dónde está? Sino, ¿dónde vive? Maypitak kawsan? Así diría. Kanpa tayta mamaka maypitak kawsan? Ahí me debe contestar mashi Jorge Eduardo: Ñukapa tayta mamaka Óvalos Altopimi kawsan. Óvalos Altopimi kawsan. Claro, ya lo entiendo. Ari? Ña, mashiku. Katishun. Ari. Mashi Mayra Rosero, kaypichu kanki? Mayra Rosero? Illan. Illan, illan. Katishun shuk mashikunawan. Mashi Isabel Espinosa, alli tuta, mashiku. Unaypi rikurinchi. Nos vemos a los años, a los tiempos. Unaypi rikurinchi. Mashi Isabel Espinosa, alli tuta. Alli tuta, mashi. Mashi Isabel, kikinka imatatak ashtawan munanki? Mishki tantata munani. Sumak, mashiku. Mashi, yupaychani. Mashi Yadira Espinosa, kikinka imatatak ashtawan munanki? Ella se fue recién, pero ella le digo que responda despuesito. Ya, yupaychani, yupaychani, mashi. Mashi, a ver, mashi, manara rimashkakuna. Mashi Natalie Manrique. Alli tuta, mashiku. Alli tuta, mashi. Imanalla, mashi? Mashi Natalie, mashna watatak charinki? Mashna watatak charinki? Ñukaka 20 watata charini. Allipacha, yupaychani. Mashi Diana Gualsaquí, kaypichu kapanki? Alli tuta, mashi. Alli tuta, mashiku, kaypichu kanki? ¿Estás aquí? Mashi Diana, kikinka imatatak yachakurkanki? Imatatak yachakurkanki? Ñukaka yachachik, yachachik kani. Kani. Ari, yo soy docente. Sumak, mashiku. Yo soy docente. Puedo decir, yachachita yachakurkani. También, yo estudié la docencia. Ñukaka yachachita yachakurkani. Ari, cualquiera está bien. Yupaychani, mashi Diana. Yupaychani. Katipashun, katipashun ashtawan, mashi Carla Morales. Imanalla, mashi Carlaku, kaypichu kanki? Carla Morales mashiku, kaypichu kapanki? Illan. Katishun, mashi Janet Kiwango. Imanalla, mashi Janet? Alli tuta, mashi María. Alli tuta, mashi Janet. Tapupani, mashi Janet, piwanta kawsapanki? Dice, ¿qué significa? No. Piwan. Piwan. Rikupay, mashi Janet. Pi, pi. Piwan. ¿Ya? ¿Con quién vives? A ver. Piwan, nachu? Pi. Ñukaka kawsakuwan, churiwanpash kawsani. Ah, kusawan. Kusawan. Kusawan, churiwanpash kawsani. Sumak, mashi. Yupaychani, mashi. A ver, katipashun. Mashi Marisol Collahuazo. Imanalla, mashi Marisol? Imanalla, mashiku? Mashi Marisol. Mashi Martín Solano, imanalla? Alli tuta, mashiku. Alli tuta, mashiku. Mashiku, tapupani. Imatatak yachakurkanki? Imatatak yachakurkanki? Verbo yachakuna, estudiar. Imatatak yachakurkanki? Ñukaka, a ver, ñukaka psicología Universidad de Otavalopi. Oh, yachakurkani. Yachakurkani. Sumak. Ari, ñukaka psicologíata Universidad de Otavalopi yachakurkani. Sumak, mashiku, yupaychani. Ari. Chani. Mashi María Guamán, kaypichu kanki? María Guamán. Alli tuta, mashi. ¿Me puede repetir la pregunta, por favor? No la escuché. Ña. Ari, tapuni, tapuni. A ver, mashiku, imapitak llamkanki? Imapitak llamkanki? Imapitak llamkanki, mashi María Guamán? ¿Qué? Disculpe, ¿qué sería llamkanki? Ya. Mashikuna, recomendación. Y si nosotros dominamos esta presentación, se nos abren muchas formas, muchas puertas de poder generar diálogos elementales, ¿no? Entonces, mashikuna, aprendamos al menos a dominar los verbos de esta presentación. Verbo kana, ser, estar. Verbo kawsana, vivir. Verbo llamkana, trabajar. Trabajar. Verbo charina, tener. Verbo yachakuna, estudiar. Verbo munana, comer. Gustar, munana. Mikuna sería comer, ¿no? Munana, gustar. Gustar o querer. Mire, si solo supieran, dominaran estos siete verbos, creo que están aquí. Siete verbos diferentes. Con eso ustedes ya pueden generar una conversación elemental. En cambio, esto, los pronombres interrogativos, lentamente pueden avanzar familiarizándose. ¿Sí? Entonces, si saben los verbos, estos verbos, ya pueden entender. Cuando digo imapitak llamkanki, ah, trabajar. Inmediatamente relacionan ya con el trabajo, ¿no? Shinaka, kutin tapuni, mashi, ¿quién era? Kunkarkani. Mashi María. Yo, María Belén Guamán. Ah, ya, sí. María Guamán. Imapitak llamkanki? Ñukaka contabilidad llamkani. Mikan. Sumak. Ari, ñukaka contabilidadpi llamkani. Sumak, mashiku, yupaychani. Ari. ¿Sí? Poco a poco podemos ir ya dominando o conociendo más estos seis pronombres interrogativos. Yo dije ima, imapi. Ima, qué; pi, en; imapi, en qué. Imapitak llamkanki, ¿sí? Entonces, revisen los documentos, ahí van a tener mayor claridad, ¿no? Katipashun. Katishun, mashikuna. Hasta que se nos acabe el tiempito, vamos a avanzar con nuestro diálogo. Recuerden, mashikuna, el trabajo de esta semana, la tareíta de esta semana es presentarnos, pero ya no de forma personal, sin preguntas, sino entre dos personas, interactuando, ¿no? ¿Dónde vives? Yo vivo en Otavalo. ¿Y tú dónde vives? Ah, yo también vivo en Otavalo. Entonces van interactuando con las preguntas, así como escuchamos el audio. Ari, mashikuna. Ari, kay audio shina rimaripankichinachu? Katishun. Mashi Robinson Guevara, makita hawaman churakun, kishpichiway. Alli tuta, mashi. Alli tuta, mashi Robinson. Nipay. Disculpe, es que yo no puedo iniciar en ese para mandar tareas y no he podido mandar ninguna tarea, solo he podido realizar la primera autoevaluación. Entonces, ¿podría hacer algo en vez de esas tareas para que me llegue como calificación o no? ¿Por qué no pudo enviar, mashiku? Es que más que todo por el iniciar, por dónde mandar, porque sí puedo ver las tareas, pero no sé cómo enviar, no puedo iniciar sesión en el Moodle donde saben decir que se puede enviar. ¿Ya? Qué raro. Entonces no he podido enviar ninguna de esas tareas porque no he podido iniciar sesión. ¿Es porque no sabe manejar o es porque no te funcionó la plataforma? Si es que no te funcionó, tenemos que revisar algo para corregir. Si no sabes manejar, mashi Robinson, sugiero que podamos quedar unos 10 minutitos luego de la clase y juntos podemos entrar y revisar. Ya, ya, yachachik. Es que más es lo que no me deja ingresar porque dice correo electrónico y le pongo, pero... Ya, mashi. A ver, voy a coger la nota para solicitar a mashi Umbi que nos den revisando si es que hay ese tipo de problema. Recuerden, mashikuna, en mi caso no tengo problema en quedar, prolongar un poco más de tiempo, pero al final de la clase, cuando hay preguntas o así, cosas puntuales que resolver de forma personalizada, ¿no? Entonces, no duden, mashikuna, en preguntar. Dispongamos solo un tiempito adicional al final para hacer esta variedad de preguntas y resolver. En este caso, a mashi Robinson dejo anotando para revisar con Umbi a ver qué problema existe. Y según eso, una vez corrigiendo, podríamos nuevamente apersonar a ti, habilitando una extensión de un tiempito. Pero como dices que ya tienes hecho, simplemente sería de cargarle, ¿no es cierto? Ya, mashi. Disculpe, yo también tengo el mismo problema que no puedo subir las tareas, no puedo subir ninguna. Ya, a ver, lamentablemente por el espacio de la pantalla yo no alcanzo a ver exactamente quién está interviniendo. Tengo que recorrer para arriba, para abajo y poder alcanzar a mirar, ¿no? Así es que si me ayudan con el nombre... Tatiana Cabascango. Tatiana Cabascango, ya, mashi. Entonces, también es su situación similar, ¿no? Ya tengo dos nombres. Ya, mashiku, yupaychani. Ya. A ver, nos queda 10 minutos. Aprovechemos. Mashi Estela Cacuango, imanalla, mashiku. Disculpe, de Sayana Morales también no ha logrado todavía subir el audio que había mandado en la primera clase. Ninguna de las dos no han logrado subir las tareas de Sayana Morales y ni Leslie Morales, porque no saben cómo es de subir en la plataforma. Ya, ¿y están aquí? Sí. ¿Ahorita? Están en clases ahorita las dos. Lo que pasa es que la otra no ingresó porque el teléfono de ella creo que está llena la memoria y no pudo ingresar en el Zoom, pero están las dos en clases, las dos hermanas. Ya, lo importante es que pregunten directamente, ¿no? Siempre estamos en contacto. Ya, tendré pendiente, pero me gustaría que ellos se pronuncien cómo es la situación. Katipashun. Mashi, a ver, mashi Mercy Maigua, alli tuta. Alli tuta, yachachik. Mashi Mercy, maypita kawsanki? Ñukaka San Roque ayllu llaktapimi kawsani. Yupaychani, sumak mashi. Mashi Luz María Collaguazo, makita hawaman churakun, rimapay. Luz María Collaguazo. Yachachik, yo le quería, antes de la pregunta, yo también quería que me anote para que me dejen los 10 minutos que usted va a hablar, porque yo también tengo problema con la página. OK, ya, mashi. Yupaychani. Ya. Katishun. Katipashun, katipashun. A ver, shutikunata maskasha. Pitak manara rimapankichi? Mashi Pamela. Imanalla, mashi Pamela Rojas. Kawsapan... Alli tuta, mashi. Alli tuta, mashi Pamela. Tapuni, mashiku, mashna watatak charipanki? Ñukaka 40 watatami charini. Allipacha, yupaychani, mashi Pamela. Mashi Russell Araque, alli tuta. Alli tuta, mashi. Mashi Russell, maypita kawsanki? Ñukaka Atuntakipi kawsani. Ah, sumak, mashi. Yupaychani. Mashi Angela... Yupaychani. Angela Solano. Kaypichu kanki? ¿Será que me puede repetir la pregunta? Es que no le logré escuchar, por favor. Ari, ari, ari. Mashi Angela Solano, mashna watatak charinki? Ñukaka 15 watatami charini. Sumak, mashi, yupaychani. Mashi Emily Campo, alli tuta. Alli tuta, yachachik. Emily mashiku, sawarishkachu kanki? Mana, yachachik. Ah, sumak. Shinaka kuytsara kanki, nachu? Kuytsara. Mashi de la Cruz, Diana de la Cruz, alli tuta. Alli tuta, mashi. Mashiku, imapitak llamkanki? Ñukaka terapeuta. Ya, ari. Terapeutapi llamkani, ari. Terapeutaka terapiatachu ruranka? Shinachu kapan? Terapeuta como profesión, y la labor, ¿cómo se dice? Terapia. Ari. Ya, shinaka terapiapi llamkani, ari. Ari, ñukaka terapeuta kani. Yo soy terapeuta. Ñukaka terapeuta kani. Pero trabajo en terapia, ari. Shinaka ñukaka terapiapi llamkani, ari. Sumak mashi, yupaychani. Mashi Kasumi Yamberla. Imanalla mashiku? Alli tuta mashi. Alli tuta mashi Kasumi. Kikinka imatatak ashtawan munanki? Ñukaka, imatatak ashtawan munanki? Ñukaka amuysanta munani. Imatak? Amuysanta. Ah, amuysanta. Ari mashiku. Puka amuysanta o waylla amuysanta? Puka. Pukata. Ari, mishki, mishkimi mashiku. Sumak mashi. Amuysan, manzana. Ari, katishun mashi Tania Lisbeth, alli tuta mashiku. Alli tuta mashi. Mashi Tania Lisbeth, kikinka imapitak llamkanki? Imapitak llamkanki? ¿Cómo digo psicopedagogo en quichua? Ah, las profesiones no le intentemos traducir, mashikuna. No estamos para el nivel de perfeccionamiento. Estamos aprendiendo lo básico, digamos, psicopedagogiapi. Trabajo en la psicopedagogía. Ari? Psicopedagogiapi llamkani. Ah, psicopedagogiapi llamkani. Llamkani. Sumak mashi. Yupaychani. Sumak mashikuna. Shinaka, shina rimarishun, nachu? Ranti ranti tapurishpa, tapurishpa rimarishun. Para la siguiente clase, ustedes preguntan entre sus compañeros y avanzamos repasando mejor. Shinaka mashikuna, tapuyta charipankichichu? Ari, kunanka yachakurkanchi ashtawan verbos, shinallata tapushpa rimarinata yachakurkanchi, nachu? Tapuyta charinkichichu? Tapuy, preguntas. Ah, mashi Dayana Maigua, tapupay. Alli tuta mashiku, una preguntita con respecto al deber que hay que presentar el día de mañana, el audio que hay que grabar. La inquietud es si es que ese audio debemos hacerle entre dos personas, como había mencionado hace rato, o únicamente es individual la manera en la que hay que presentar. Ya, mashi, manara ishkaypurachu. Manara, manara. Shuklla. Yupaychani yachachik. Shuklla, ari. Sin embargo, ya la tarea que correspondería para esta semana de clase, eso sí ya va a ser interactuado, pero aún no está habilitado en la plataforma esa parte. Yupaychani yachachik. Ya, sumak. Shuk tapuyta charipankichichu? Tapupaychi. ¿Me repites la frase de purinki? Por favor. Mashi. Mana uyarkani. Kutin nipay. La frase de purinki. Purinki. Ah, ari, ari, mashi. Shuyapay, shuyapay. Shuyapay, shuyapay. Shuyapay, shuyapay. Killkasha, nachu? Voy a aprovechar este espacito. A ver, shina tapurkani mashiku. Mashiku, kaypichu purinki? Kaypichu purinki? Kaypi, aquí. Kaypichu? Aquí, aquí. Pregunta, ¿no? Purinki, purina, caminar. Kaypichu purinki? ¿Estás aquí tú también? Ari. Shinami kan. Ari, yupaychani. Literalmente estamos diciendo, caminas aquí. Pero, ¿sí? Ah, has estado aquí. Ah, tú también estás aquí. Así hablamos, ¿no es cierto? Entonces, kaypichu purinki. ¿Ya? Ashtawan tapuyta, mashikuna? Ima punllakamanta kay audiota kachana kapan? Y mashiku, mana yuyaypi charinichu. Shinapash plataformapi rikurikunmi chaypi fecha de cierre nishka. Kayakamanmi yarin, yuyapanimi. Ari, kayakamanmi kan. Kayaka wacha puncha, kayakamanmi. Pay. Ari, ña mashiku. Ashtawan tapuy tiyanchu? Mana? Si no hay más pregunta, entonces para las personas interesadas. Ñuka, ñuka, ñuka. Ah, tapupay, tapupay. Yachachik. Ari. ¿Cómo decía, me haces reír? Ah, shina. Me haces reír. Asichiwanki. ¿Sí? Cuando salen cosas graciosas decimos, asichiwanki, mashi. Ari? Ya. Ari. Interesante. Yupaychani. Ya, mashi. Sumak. Ya. Por favor, déjele un ratito para copiarle. Ari, ari, kishpichiway. Asichiwanki. Ari, asichiwanki. ¿Y cómo se diría me haces enojar? Ah, mire, el mismo wanki, ¿no? Solo cambio el verbo. Piñachiwanki. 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 El verbo es piñana. Pero aquí aplicamos otro morfema chi, que es de hacer o provocar hacer a otra persona. Piñachiwanki, me haces enojar. Piñachiwan, o sea, es con P, no con F. No, piñachiwan. Pronunciamos como F, pero se escribe con P. Y si usted aprende a decir piñachiwanki, está bien, no hay ningún problema. Sino que los hablantes nativos hablamos mucho, ya como costumbre dialéctica, con las entonaciones, como es con los fonemas castellanos, ¿no? Por eso decimos fiñachiwanki. Realmente no hay F. Sería piñachiwanki. Yupaychani. Otras dos. Me haces... Disculpe, yachachik. Yachachik, perdón, ¿me podría volver a repetir qué significaba imatatak ashtawan munanki? Imatatak. Sí. ¿Qué? Ya. Aquí estamos diciendo, ¿qué cosa quieres más? ¿Qué cosa quieres más? ¿Sí? Este ta está refiriéndose a la cosa, a esa cosa, objeto, lo que sea. Ya. Y, por ejemplo, ¿y qué significaba imatatak yachakurkani? Yachakurkanki. Sí. Verbo yachakuna, ¿qué era? Trabajar, si no me equivoco. Estudiar. Estudiar. Ah, estudiar. ¿Qué profesión? Y también, ¿qué profesión ha estudiado? Estamos diciendo, ¿qué cosa estudiaste? ¿Sí? Miren, justo este ta, cuando queremos explicar, este ta está diciendo cosa. ¿Qué cosa? ¿Qué cosa? ¿Qué cosa quieres más? ¿Qué cosa estudiaste? ¿Ari? Ña mashi. Ari, yupaychani. Alguien estaba preguntando. Sí, sí, yachachik. ¿Cómo decimos me haces muy feliz y la otra me haces sentir triste? Ari, mashi. Interesante. Ña kaypi churashun. Denantes dijimos, me haces reír. Voy a volver a poner. Mashi Carlos creo que está muy enamorado. Kayakaman. Asi... Adivinó. Mashi Carlitos. Asichiwanki era me haces reír. Piñachiwanki, me haces enojar. ¿Cuál era? Me haces... Ahora, me haces feliz. Me haces feliz. Kushichiwanki. Kushiyachiwanki sería, ¿no? Kushiyachiwanki. Kushiyachiwanki. Ya. ¿Sí? Y me haces sentir triste. Llakiyachiwanki. Llakiyachiwanki. Ari. Llakiyachiwanki. Alliman. Yupaychani. Imakutacha, mashi. Imakutacha. No hay de qué.